Leme itu. Oh, kita tuang. Kunut. Sampai tadi ditangkapi itu baju cuci, nggitu nga saan, kope ba, kope tadi itu. Toe berkanan, kepok, ite nggitu nga saan, saya. Bibir, bibir, suara. Saya suara sangat amat serius. Jadi, ya. Mesti ikut ini. Oh, bicara lah, kalau bicara susah, boleh. Oh, ayo, itu ya, mau siap. Ta mangan. Lonto moko, lo cerki, reweng lo. Beberapa kali di Papa Binus, hitu la TKM, hitu la TKM. Oi, kudut tinang nga kole. Ise memandang, ise poni, hitu maut de. Ole hitu maksud. Nai ita, bukan saya ini, labang sekali tinggal Paulinus, labang kuleteran. Nai ita, bukan saya ini, ole ise ngasang, bebe bantu le mata semua. Ebe aku kasih ite. Ite hitu. Kata bibir tipis, lemah pelas ngasang, bertanda ngasang. Pihak kole ise Mori wale terape, foto kole apa, Mori bobo, lebih khusus, kuturun akhirnya memandang ke apa. Kolesia, lonto moko, lonto tipis, bertanda kena kole, mama teri ayam, Papa Binus, kae kole, mongkila, mau ya. Leme itu, oh kita tuang. Kunut. Sampai tadi ditangkapi itu baju cuci, nggitu nga saan, kope ba, kope tadi itu. Toe berkanan, kepok, ite nggitu nga saan, saya. Bibir, bibir, suara. Iya. Yo. Masa, kalau masa tolong, dapat dapat sama. Bisa dapat emas. Reban ite, ite. Ko nggitu ngasang reban, reban ke reban ngasang. Ite mah tenang. Ya, bukan tanggal, ite kali, ite kali asa ya, ibu. Ite ada perasaan. Kan ada. Ya. Ayah, tuh ada nangis, ya. Ini kayak apa lain yang enggak kayak sampai sekolah. Sila dekat ke masing-masing nai. Iya. Nah, baru kita dibayar. Oh, kuliah di mana tuh? Masih pasti ini. Mas kencang. Gelas berapa? Gelas kencang. Gelas kosong kencang. Gelas kosong. Yo. Ho'o cepa. Awa baka te tuite. Awa rongko. Terima kasih. Oke. Terima kasih. Itu sangat kami. Ho'o cepa. Ho'o makura rongko. Nggitu kole ite. Golo lonto, mbaru kaeng, madat bete kuna cepa lambar hitu. Ho cepa. Ho kole mbako rongko. Ucapan terima kasih banyak kami. Hanya berikan pangkat. Ho cepa. Nggitu kole ite ngasang mori ngaran tana. Ho cepa ite mori ngaran tana. Ho kole mbako rongko. Ucapan terima kasih. Pangkat mese agu langkas Brimob. Ho cepa. Nggitu kole ite mori ngaran. Ho cepa, mbako rongko. Ucapan terima kasih. Ho cepa. Ho mbako rongko. Ho tuak. Kut orang ngasang wake hitu. Rata mero ngasang. Kudut lor kali wake. Bokok kuyu tolong dok. Lebo saung, tua wua. Tei wua. Nggitu kole. Ite Golo Lonto Mbarkaing. Ite uma dua bete. Kotu. Kudut lor ngasang wake. Orang wake. Bokok kuyu tolong, lebo saung, tua wua. Te empat wua. Ho kole tuak korang wake hitu, kut tombo kamping ite mori ngaran tana. Ho tuak korang wake. Lor wake kali. Bokok kali. Tolong da, lebo saung, tua wua. Nggitu kole ite mori ngaran dari gede karena barang tak barang mau kali itu. Kotu. Ho tuak kut tombo kamping hitu. Korang wake, lor wake, bokok kali ga. Tolong anak mereka kali ga, lebo saung, tua wua. Tiba. Asa ini mau. Bola mama mbako. Hia kan juga. Dia ring, nggitu, iyo. Musik robot. Robot itu, Mak. Ho delang mbako, ucapan terima kasih di jadi tangku de. Sisa ho delang mbako, terima kasih hitu. Tae Maria Betrin, Maria Betrin, nggitu Betrin. Nggitu Betrin, ngasang kae. Dari luar, kita bawa sebab tujuan kebetulan sama tau. Nggitu kole cai ngasang ase kae, pa'ang olo ngaung musi, nggitu kole ase kae lingkungan. Nggitu kole cai ngasang anak wina situ. Ata lele keta de saat anak wina situ kira mata waja datang. Nggitu kole cai ngasang anak wina situ, anak rona situ, anak daku meseng ata di kalakas situ. Bocek datang tu. Putra bangka yang wita situ memandang tenda amin situ, nggitu kole tenda ini, nggitu kole takaran tau de. Sangged tangan sampun dari tenda pande hitu. Eta mata rasa bangku itu kira tau. Kita makan tinggi ho delang mbako, terima kasih dami hitu. Tiga asli. Ayo lo kita nonton tolong pada mati yang besar ngasang Nabi dite hitu. Kut lagi ngasang mai itu di bangsa tadi bilang ngasang jabi hitu. Kut manga hidup gaya. Dumpu bate nuk hitu ga. Hamas bate bantang hitu. Ho kali ga di ngasang ite ngasang. Patia cunggali biang gadak hitu. Jongkok pangkat mese agu langkas, senjata hia baba kut pande ngasang tuke todang ngasang ata rona situ, lumbung ngasang batas situ. Kut taman ngasang negara Republik Indonesia ho'o. Hia ga Brimob de hia. Pangkat mese de hia. Hia de ngasang kut taman ngasang negara hitu. Toe tiap tana hitu. Ralang kasihan. Toe tiap tana hitu. Ho delang kut tombo kamping ite, kut teing kamping ite. Kut teing hang de ine hitu. Walang nggitu kole ite ini tengah taman kaling merah kut manga ngasang baru labau rezeki, rezeki kembang kali. Kut uma pa'ang tama baka tama ke bahasa bema ke tama kali, kut tombo kamping ite ema. Hitu ya sarang malam mbako kut tura kamping ite, sarang kuge. Pada tau. Sarang kole ngasang sarang malam mbako. Kut tombo kole kamping ite ngasang Golo Lonto Mbarkaing modal pete kina sudah telah baru hitu. Kut kata lonto cama natas mbaru, ai hau ngasang koloko kut tang siri dine ite di. Ai ite ngasang mbaru daga, hia ngasang bike laka. Gesat tiga dite ngasang siri ngasang habis hitu. Kut manga ngasang. Mipit-pipit ngasang gaul hitu. Pelas berlemanja. Menuju ke mundur marker masja. Kut manga ngasang. Lompat kami nanya apa ngasang gaul. Mbaru nabi hitu. Ayo, hia ga. Jongkok pangkat mese agu langkas. Senjata hia bang. Kepala senjata hia. Rumah tana, rumah tana. Kut taman negara Republik Indonesia. Orang hitu mai hitu kole. Mereka cuma itu yang orang luar dekat bela dengan bebe. Sarang ni mati kuri dongko-dongko, hau ngasang wakar wakil kuri ite ngasang mbaru. Porong ite ngasang berkat jalan kat ite kita baru. Ikuri dongko jaga dia sambari. Ahi amo gak rang jalankan. Porong ite ngasang sambar hitu. Keluarga tante, jaga nyawa kerja. Rang, pak. Desa saya. Tidak tadi, Pak. Itu de salang nama ronto tegal, ite hitu ucap terima kasih. Tangkuge. Salang kole ngasang lalong bakok, utang kole kamping ite ngasang Mori Ngaran tana hitu. Mori, ai ite ngasang kuasa tana hitu, bate salang hitu lari ite ngasang hitu di mana sempat sendiri lari hitu. Kut manga dumput ke batenu nggitu. Olo mai kos ngasal, kamar manga sok hitu, buka ga ole. Pangkat da. Joko pangkat lite sai gala, saya kalah. Brimob de dong. Nuhu ite ngasang Mori Ngaran tana, Mori jaga pengasa batu baka, rang kampung, utamakan Republik Indonesia kampung. Jari hia ga Brimob hia. Rupang kole kamping olo ite ngasang Mori Ngaran tana, Mori neka marua, neka rabat, neka pedeng ke terbungkau, neka berusaha, neka mawar. Porong ite ngasang Mori Ngaran tana, tawa sama te renjeng-renjeng, kau kene lembang, kut tambang kamping ite ngasang. Kut jadi hia Brimob. Terima kasih kerja ku tinggal kerja sangat baik itu pertama. Itu de salang lalong bakok hitu, terima kasih hitu kut teing hang ite kole, tangkuge. Wale tu'ung hengi. Salang kole ngasang lalong bakok, kut tombo kole kamping, ai ite ngasang dengan tanda gede kana baba, tapa bako le sere potong le tahting lai hitu. Ai ite Mori, Mori Ngaran, dari dite ata kuasa, ata bako le potong tapa. Porong minta Mori, ai ite nabi ngasang dite nitu te bating kari bage dak tegan. Ai ne pate mo kuasa polo kut ite. Hia Joko pangkat segala jawari. Brimob hia senjata Jawa. Kut par kana hia amankan negara Republik Indonesia. Konem kole salang masuk tau kamping ite wali ngasang tau hitu kamping ite. Porong ite hitu kali jaga di'a ngasang bikin rumah kali ite. Tei iko kali ngasang bola poke bate salang kut tumak bang mai kerja. Kut mese bekek mbiang ranga hitu kali, kut la pake tera macam bilang mai. Porong hia kali te langkas kematan. Pangkat dengan segalanya. Datang ya bapa. Tei neka tei ngasang tak kira tangi diri. Itu de salang lalong bakok hitu, tegan hitu, untuk terima kasih dami hitu, tangkude. Salang kole ngasang lalong bakok hitu, tombo kole kamping, ai ite ngasang nipi hitu. Ngasang me nipi hitu, cala manga toso betul hitu, cala manga ngasang bo kose hitu, cala manga ngasang botoro, ngasang betang menai hitu, ngasang me nipi da'at hitu. Cala manga ngasang undang dua senam hitu ngasang nipi da'at. Ole ngasang me nipi hitu, golong one golong ton one bae kali ngasang. Nipi di'a ke manga ngasang dua bulan awal sol-sol hitu kali ga. Kut manga ngasang tengah bamba ta mai, kut mese bekek, lembak ngasang nipi di'a hitu kali ga. Kut ndor-lor ngasang lengkang hitu bela ngasang nipi di'a hitu ole. Kapu te pa'u, pola tegong. Mutu nipi hitu. Moi mane orang yang sama nipi di'a hitu. Itu salang mane ngasang tombo ngasang hitu, tangkuge. Manga hol manga kut torok ke pate-pate kut pecing penintunan yang datang one mbaru Tuhan manga tenang mekan ngasang bapa Samba. Ho'o lalong bakok one tiga asmi hitu, aku syukur terima kasih. Ucapan terima kasih dite hitu. Tae Maria Vita dari Gabi, nggitu kole Gabi, Betran, Betris, ya ola. Nggitu kole sangged ase kae dite ata manga mantu tuna kebukti keramatan. Nggitu kole sangged ase kae pa'ang olo ngaung musi, ase kae lingkungan. Nggitu kole sangged anak wina. Labang kole sangged anak rona sasa pe mese di kang lantasi langkas hitu. Gesar dite kali, Mori, porong panak ke pantang betar ke berkat ite, kudut ngasang upa ngasang gula ho'o, ngasang kut mese bekek, lembak pedang kali ga. Kudut manga dua ke lembang ke tambang ke terima sampe mangka esta mai kali ga. Kut ndor-lor kali be bating kali ke be'ang kecera. Itu de tela ata to pada pato, singa di'a sesina, tenge di'a tele, manuk tela-tela ke taat manuk, neka sama makan. Amo watit. Ho'o wae lu'u. Nggitu kole ite, Mori agu Ngaran tana. Mori, ite Ngaran tana, ata kuasa. Ho'o ma, meng mori apa, aku tae terima kasih. Ite Mori Ngaran tana, Mori. Mai aku Mori, ai ho'o kole wae lu'u. Nggitu kole ite Mori Ngaran, mara Mori. Ho'o me mora mako kamping ite. Iya, ucap terima kasih. Ite Mori, ite Mori. Mai aku, ho'o wae lu'u. Amin. Yo. Memang mende keluarga besar daku. Nggitu kole keluarga besar anak dami te ngata family. Ho'o de memang lalong bakok, kudut caca selek ngo tes anak dami kae Afri, selek kole kudut ngo one uma bate duatn ga. Lalong bakokn ho'o de. Use bente ne baka agu weki anak koa ho'o dami kae Afri.